Ne'ebé Autoridade Administradór Postu Administrativu Dom Aleixo tau prioridade ba reabilitasaun Sentru Saúde iha Postu Administrativu Dom Aleixo ne'ebé ho kondisaun aat. Informasaun ne'e hato'o husi Administradór Postu Dom Aleixo, José Soares Terminator, ba STL iha nia knaar fatin Segunda ne'e. Nia dehan, Sentru Saúde iha Dom Aleixo balun sei aat, tenke halo reabilitasaun, nune'e enfermeiru ka parteira sira ne'ebé servisu iha Sentru Saúde Dom Aleixo bele atende pasiente sira ho di'ak. Prezensa klínika ka Sentru Saúde iha Postu Administrativu Dom Aleixo importante tebes, bele atende komunidade sira ne'ebé moras. Tanba ne'e tenke tau prioridade, nune'e bele korresponde ba situasaun. Ne'e planu prioridade tinan ne'e maka ami halo primeiru, ami halo reabilitasaun ba Postu Administrativu ida-ne'e, liuliu ba sentru saúde hirak, maka ida liuliu ba Postu Saúde Manleuana, Postu Saúde Bairru Pite, Postu Saúde Tasi Tolu, ne'e mak prioridade. Tanba ospitál sira kan kondisaun aat, buat hotu-hotu falta, tau ema parteira sira atu halo servisu, atu atende pasiente sira mós la di'ak. Entaun tenke ita tau prioridade ba sira-ne'e para atu bele korresponde ba komunidade nia ezijénsia sira, ou sira-nia difikuldade. Tanba ospitál ne'e, prezensa ospitál ne'e importante tebes ba ita hotu, ba komunidade. Nia hatutan reabilitasaun la'ós de'it ba postu saúde, maibé moru protesaun ba sentru saúde, inklui mós eskola tenke hetan mós kondisaun. Programa governu sempre implementa, hakarak ka lakohi tenke implementa, tanba aprovadu ona. Orsamentu mai husi munisipál, karik aban-bainrua tama iha podér lokál, foin direitu atu jere orsamentu. João Fátima, STL News.